Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 28. Baraka za kusikiza malagizo ga Bwana. Kidza Musa akiamba, kala mundamusikiza Bwana, Mulungu wenu kikamilifu, na kuhakikisha kukala munagagwira malagizoge nimupago vivi rero, Bwana Mulungu wenu andamuhenda mukale taifa renye nguvu kukira mataifa gosi duniani. Kala mundamusikiza Bwana Mulungu wenu, mundapata baraka zizi zosi. Bwana andamuhasa midzini mwenu na mindani mwenu. Bwana andakihasa kizhazi chenu na mavuno genu, na wana wenu wa ng'ondzi, na wana wenu wa ng'ombe na wa ng'ondzi. Bwana andamuhasa na mutsere munji na chakurya kinji. Bwana andamuhenda muwashinde maadui enu amuhehao, mandamudzirira na ngira mwenga, ela mundatsamuka, amuchimbire na ngira fungahe. Bwana Mulungu wenu andamuhasa kwa kumup'a mutsere munji wa kudzaza tsaga zenu, na andaihasa kila kazi muhendayo kahi za yo its'i amalayo kumup'a. Mukigwira malagizoge na kuthuwa ngiraze, Bwana andamuhenda mukale taifa reeri, here arizhomuahidi. Bai mataifa gosi dhuniani gandamona kukala ninwi mu a Bwana, na mandamwagoha. Bwana andakihenda kizhazi chenu kikale kinji, na mifugo yenu ingezeke, na mundiholaya mupate mavuno manji kahi za ii nts'i ariyoaapira akare enu kukala andamup'a. Bwana andamuvugulira ko mulunguni lutsagalo lwa akiba, aihende ntsi yenu ipate mvula makathi ga mvula, na kuhasa kazi zenu zosi. Mundakopesha mataifa manji, ela k'amundakopa bule. Mukigwira malagizo ga Bwana Mulungu wenu nimupago vivi rero na kugahenda, Bwana andamuhenda mukale vitswa na si mikira bule. Mundakala mbere kwenda, na k'amundauya nyuma bule, ela ni lazima muthuwe malagizoge gosi nimupago vivi rero. Na musigariche bule kwenda kumots'o hedu kurya, mukaithuwa milungu mingine na kuihumikira. Laana zindizoapata at'u kwa kukosa kusikiza. Ela kala k'amundamusikiza Bwana Mulungu wenu, na kuhakikisha kukala munagagwira malagizoge na amurize nimup'azo vivi rero, laana zizi zosi zindamugwira. Mundalaniwa midzini mwenu na mindani mwenu. Bwana andamulani musikale na mutsere wa kuthosha na chakurya cha kuthosha. Bwana andakilani kizhazi chenu, nacho mukivunacho mindani mwenu, na wana wenu wa ng'ombe na wa ng'ondzi. Bwana andalani kazi zenu zosi. Bwana andamulani, amuhende mubuzike, na mudumulirwe kahi za kila ut'u mundiwouhenda, muhaka munongwe-nongwe na muangamike haraka, kwa ut'u wa mahendo genu mai, gandigokala gadzamuhenda mumuriche iye. Bwana andamuhenda mugwirwe ni ukongo wii hatha mugome kamare kahi za yo its'i mwangirayo kwendaihala ikale yenu. Bwana andamuhenda mugwirwe ni ukongo wa nyerenyere, mwiri moho, kuhafwa, dzuwa kali, ukame, k'ore na choza. Nazho vindamuthuwa-thuwa hatha mugome kufwa. Ko mulunguni kundakala here ng'andu, k'akundamboza mvula, nayo its'i indakala here chuma kwa kukosa mvula. Bwana andahenda vumbi na mitsanga vikale ndo mvula yenu, nazho vindamugwerera kula mulunguni hatha munongwe-nongwe kamare. Bwana andamuhenda mushindwe ni maadui enu, mundathuwa na ngira mwenga, ela mundatsamuka muchimbire na ngira fungahe, nanwi mundathapanywa kahi za yo its'i zosi dhuniani. Nyufu zenu zindakala chakurya cha unyama wa mahaha na nyama tsakani, kidza k'ahandakala na wa kuwainga. Bwana andamuhenda mugwirwe ni maihu, here arizhoahenda Misiri. Andamuhenda mukale na vironda na uhere, na kudzikuna kusikogoma. Bwana andamugwiza vilalu, kutsaona na kazuwali. Mundakwenda kwa kuvavhatha-vavhatha hatha mutsana, here vipofu mavavhathazho. Kila mundichokihenda k'akindaloka, kidza mundaonerwa na kukorwa kwenda-kwenda, na k'ahandakala na wa kumuokola. Mundalola asichana, ela alume angine mandagaidhi. Mundajenga madzumba, ela k'amundagalala. Mundalaya mizabibu, ela k'amundarya matundage. Ng'ombe yenu indatsindzwa munalola, ela k'amundairya bule. Ndzowe wenu andahalwa kwa nguvu munalola, na k'amundaujirwa bule. Ng'ondzi yenu indalazhwa kwa maadui enu, na k'ahandakala na wa kumwokola. Ana enu a kiche na a kilume mandalazhwa kwa mataifa mangine, nanwi mundatsoka kuthariza maujwe, na mundakala k'amudima kuhenda kit'u. Mundahenda kazi, na matunda ga kazi yenu k'agariwe na at'u musioamanya. Mundasirima maisha genu gosi, hatha mugwirwe ni vilalu, kwa zho mundizhokala munazhona. Bwana andamugwiza maihu gasigohola mwiri muzima. Bwana andamuhenda ninwi naye mundiyekala mudzamutsagula akale muthawali wenu, muhalwe mateka muhirikwe its'i muriyo ninwi na babi zenu k'amuimanya, na kuko mundaihumikira milungu mingine, milungu ya kutengezwa na mihi na mawe, nanwi mundakala ut'u wa kwagosha, at'u a kuv̱udhwa na kuteswa ni go mataifa gosi mundigohirikwa ni Bwana. Mundalaya mbeyu nyinji, ela mavuno genu gandakala ni machache, kwani gandariwa ni kwa th'eth'e. Mundalaya mizabibu, muirimire kw'ekw'e, ela divaiye k'amundainwa, na k'amundaitsola zabibu, kwa kukala zindariwa ni mabulu. Mundakala na mizeituni kahi za its'i yenu yosi, ela k'amundadzihaka mafuhage bule, kwa kukala zo zeituni zindabagarika. Mundazhala ana a kiche na a kilume, ela k'amandakala enu bule, kwa kukala mandahirikwa utumwani. Mihi yenu na mimera yenu yosi indariwa ni kw'eth'eth'e. Ajeni makalao hamwenga nanwi mandaenderera kukala mashaha na kuzidhi kuhenda nguvu kuriko ninwi, ela ninwi mundazidhi kukala akiya na kukosa mukotse. Ao mandamukopesha ninwi, ela ninwi k'amundaakopesha bule. Ao mandakala vitswa, ela ninwi mundakala mikira. Lana zizi zindamupata na zimuthuwe hatha mugome kufa, kala k'amundamusikiza Bwana Mulungu wenu na kugwira malagizoge na amurize arizomup'a. Lana zizi zindakala muv̱ano na ut'u wa kwangalaza ko kwenu ninwi na kizhazi chenu kare na kare. Kwa kukala murihokala munafanikiwa, k'amuhumikirire Bwana Mulungu wenu kwa fwahiro na kuererwa. Bai Bwana andamurehera maadhui, nanwi mundaahumikira ao, kuno muna ndzala na k'ihu, kidza muhuhu, na munatsowa kila kit'u. Andamuikira chuma kiziho cha singoni hatha mugome kufa. Bwana andareha taifa kulaa kure, kulaa mwisho wa dhunia, taifa riro kidhyomoche k'amukielewa. Taifa riro rindamudzirira here mwe agurazho k'uku. Taifa ra at'u mario na nyuso za uv̱ara, masiojali muthumia hedu muhoho. Mandarya ng'ombe zenu na matunda ga its'i ya kwenu hatha mugome kufa. Mandahala mutsere wenu wosi na divai yenu mbisha na mafuha genu na ng'ombe zenu na ng'ondzi zenu, hatha mugome kunongwa-nongwa. At'u ao mandaizingira midzi yenu, muhaka yo midzi yenu ya akut'a nyire na ngome mudziyoikuluhira igwe pande zosi za its'i ya kwako, uriyogerwa ni Bwana Mulunguo. Kwa ut'u wa ko kudengerekwa na ko kusirinywa ni ao maadhui enu, mundarya ana enu a kiche na a kilume andiokala Bwana adzamup'a. Hatha ye mut'u mwenye roho mbidzo sana na murumwengu, kidza k'andamuonera mbazi nduguye, hedu muchee mwenye, hedu anae mandiokala masala, na k'andamup'a hatha mumwenga wao nyama ya anae andiyoarya. Kichi ndo kit'u andichokala adzasala nacho, kwa ut'u wa kuteswa mundikokala munateswa ni o maadhui enu, wakathi yo midzi yenu yosi indihokala idzazingirwa. Hatha ye mwanamuche mwenye roho ridzo sana na murumwengu, ariye hatha lwayolwe k'aludima kushoga ts'i, kidza andakala muchoyo hatha kwa mulumewe na mwanawe wa kiche na wa kilume. Andamurya kisirisiri mwanawe mutsanga andiyekala adzamuzhala, hamwenga na mudziwe. Vivi andavihenda kwa kukala o maadhui enu mandakala madzaizingira midzi yenu, na kumuhenda mutsowe chakurya kamare. Kala k'amundagagwira maneno ga Sheria ii garigondhikwa kahi za chuwo kiki, na kutsamwogoha Bwana Mulungu wenu, ariye na dzina ra nguma na ra kugosha, bai Bwana andamuhenda ninwi na kizhazi chenu mupatwe ni mapigo ga kugosha, na mafa mai-mai ga mwenderere, na makongo mai-mai gasigohola. Andamuhenda mugwirwe ni makongo arigoagwiza Amisiri, garigomuhenda ninwi mugohe, nago gandamuthuwa-thuwa. Kidza Bwana andamuhenda mugwirwe ni makongo ga kila mudhemba, na kusirima kuriko ku k'akwandhikirwe kahi za chuwo kiki cha Sheria, hatha mundihokala mudzagoma kufa. Ninwi vivi mu anji here nyenyezi, ela mundasala achache enye. Kala k'amundamusikiza Bwana Mulungu wenu, na here Bwana afwahirwazho ni kumuhenda ninwi mufanikiwe na mwongezeke, ndo andizhofwahirwa ni kumwanonga-nonga na kumwalaga. Bai Bwana andamuhenda muuke kahi za mataifa gosi, kula p'embe mwenga ya urumwengu hatha p'embe nyingine. Kuko mundaihumikira milungu mingine ya kutengezwa na mawe na mihi, muriyo ninwi na akare enu k'amuimanya. Kahi za mataifa gago k'amundakala na raha, kidza k'amundapata hat'u ha kuoya. Kuko Bwana andamuhenda mukale na wasiwasi, mugomwe ni thamaa na kubandika moyo. Kuko maisha genu gandakala ni ga kaikai, mundasinda dii cho na woga, kidza k'amundakala na uhakika wa kuishi. Kukicha mundamba, "Kalao ni dziloni vivi," na kukitswa mundamba, "Kalao ni madzach'a be vivi," kwa ut'u wa wo wasiwasi mundiwokala nawo mioyoni mwenu, na zho mundizhokala munazhona. Bwana andamwangiza melini amuje kaheri Misiri, kut'u arikoamba musende kaheri. Kuko mundadziguza kwa maadhui enu, here atumwa a kiche na a kilume, ela k'ahana andiyemugula. Ni hayo tu.